El co d'aoutte eiet l'moucharenne. El co d'aoutte, autremint dit el vert criquiong, n'avot nin cru à l'arrivée del morte saisong. C'est qu'no p'tit gaillard sans allure, pindant l'esteu, au lieu d'ouvrer rette, ferme et dur, avot canteu. Il a fallu crier famenne de tout costeu et v'ni d'mander al moucharenne eune chariteu. Prestez-m' tant seul'mint eune catoire de p'tit gnot bleu, et j'arai toudi bonne mémoire de vos bonteus. Au temps que les fueilles s'aront repoussées, j'vos promets de v'ni vos ermette eune querée pour les intérêts. On n'fait nin croire al moucharenne si facil'mint qu'les vessies, c'est des lantiennes. Bell'mint, bell'mint, li respond-elle, no p'tite futée, al bonne saison, pourqué n'aveu nin ieu l'idée d'faire provision ? J'ai canteu jou et nût, à tout passant. Pour nin pierde l'habitude, danseu maintenant.